Karai Kasang gaw nang ngai myit da ai hku na bungli galaw n re. Anhte n myit da ai, anhte n tak da ai, anhte n shadu da ai hku na, anhte n mai byin masai ngu ai magam bungli hta Karai Kasang gaw mauhpa bungli galaw wa re. Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na, yawng hpe ga saw dachin dat ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Daihpawt anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw Karai Kasang dang di ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Karai Kasang n dang di ai magam bungli ngu hpa mung n nga. Karai Kasang yawng hpe dang di lu ai. Karai Kasang dang di lu ai ngu gaw anhte shadu da ai, anhte myit da ai hku na gaw, byin yang she byin na. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte n shadu da ai, anhte n byin sai ngu nna shadu ai, anhte shinggyim masha myit hte n mai byin ai ngu ai magam bungli hta mauhpa bungli galaw ai Karai Kasang re. Dai gaw, Chyum laika kaw yu shaloi, Luka laika daw kaba 1 kaw anhte yu shaloi, mabyin langai mi hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw da ngu shaloi, Yawhan shangai wa na lam hte seng nna, Karai Kasang bungli galaw lam re. Ndai kaw gaw Yawhan a kanu yan kawa rai nga ai, Zakari hte Elisabet shan lahkawng gaw shinggyim masha ningmu hku na rai yang, sep kawp ma n mai lu ai. Rai timung, na shan lahkawng gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha re ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Luka laika daw kaba 1, kaji 6 hpe hti na re. Ayan gaw Madu a jep ai tara hte hkang da mada yawng hpe htep lahti hkan nang ma ai, rai nna, Karai Kasang a man e dinghpring ai yan rai nga ma ai. Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, Zakari and Elisabet gaw Karai Kasang a mungga hkang da ai tara ni hpe, jep ai tara ni hpe htep lahti rai nna hkan nang ai masha yan re ai. Rai timung da, shan lahkawng hta e kashu kasha n lu ai. Mauhpa re ai, Karai Kasang hpe grai tsawra ai Zakari gaw hkinjawng magam bungli hpe galaw wa re, hkinjawng agyi re, Karai Kasang a magam gun ai wa re ai. Shan lahkawng yan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai, Karai Kasang a mungga hta dai Madu hkang da ai jep ai tara ni hpe htep lahti rai nna hkan nang ai, madat mara ai yan re ai. Karai Kasang a man e kaning re yan re ai ta ngu, dinghpring ai yan re ai. Rai timung, shan lahkawng gaw kana sali wunli ngu ai kashu kasha n lu ai. Hpa majaw n lu ai ta ngu shaloi, Chyum laika hta yu shaloi, daw kaji 7 hta shan gaw kasha n lu ma ai, kaning rai nme law, Elisabet gaw maudung dung nga ai hte shan lahkawng aprat kaba masai. Elisabet gaw maudung num re ai, maudung num ngu ai gaw sep kawp kasha n mai lu ai, ma n mai lu ai re. Shinggyim masha hku na rai yang, maudung num gaw sep kawp ma n mai lu ai. Teng ma teng ai, jaw ma jaw ai, ma lu na atsam shanhte kaw n nga. Dai hta n-ga hpang na langai mi gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, shan lahkawng yan da aprat kaba sai, asak kaba sai, asak mung kaba masai, madu jan Elisabet mung maudung num re. Shinggyim masha ningmu hku na rai yang, ma ngu ai sep kawp n mai lu masai. Rai timung, ndai kaw kabu gara shiga, mauhpa shaman chyeju gaw hpa baw ta ngu shaloi, Yawhan hpe shangai wa na lam, ndai kaw anhte mu lu ai. Zakari gaw lani mi na aten hta, shanhte ang ai hte maren, hkinjawng amu magam bungli hpe galaw nga aten hta, lamu kasa gaw shi kaw du wa ai. Dai gaw Chyum laika hpe anhte madat hkam la ga, Chyum laika hpe hti mayu ai. Daw kaji 10 hta, dai manam pyaw ai nat ai ahkying hta, shawa masha nlang hte gaw shinggan e akyu hpyi let nga nga ma ai. 11 hta, shaloi dai Madu a lamu kasa gaw manam pyaw nat ai hkungri a hkra maga de shi hpe tsap shadan dan wu ai. Zakari gaw hkinjawng amu magam bungli galaw nga ai, manam pyaw ai baw hpe shi nat nawng nga aten hta, dai hkungri a makau hta lamu kasa gaw shi hpe tsap nna shadan dan ai. Lamu kasa shi kaw du wa ai. Ndai aten hta Zakari grai hkrit kajawng mat ai, grai hkrit kari mat ai. Rai timung, lamu kasa gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, dai lamu kasa chyawm gaw, Zakari e, hkum hkrit et, nang hpyi ai ga madat ya nit dai rai nna, na madu jan Elisabet gaw na a matu shadang sha shangai na ra ai, shi a amying Yawhan ngu nna nang shamying ya na ru ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re, na na ntsa Karai Kasang shaman nga u. Ndai mabyin kaw yu ai shaloi, Zakari yan Elisabet gaw shinggyim ningmu hku na rai yang, sep kawp kashu kasha lu na matu n mai mat sai. Nambat langai, madu jan Elisabet gaw maudung num re ai. Nambat lahkawng na manghkang gaw shan lahkawng yan aprat kaba sai. Nning re mabyin kata gaw shinggyim ningmu hku na yang sep kawp hpa n mai byin sai. Rai timung, shan lahkawng Karai Kasang hpe grai tsawra ai, Karai Kasang a man hta dinghpring ai yan re. Karai Kasang a man hta dinghpring ai yan re ngu nna masat da hkrum ai. Hkinjawng yan la. Dai ni anhte na prat hku nga yang gaw, magam gun yan la rai. Kasha n lu ai. Kasha n lu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni n mai byin sai ngu nna shadu da ai magam bungli hpe mauhpa shaman chyeju jaw ai Karai Kasang rai. Ndai kaw, Zakari yan Elisabet hpe lamu kasa gaw hpa baw tsun a ta? Zakari hpe tsun, na a madu jan gaw la kasha, shadang sha shangai na re. Shinggyim lungmu hku na rai yang ndai n mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang shabyin lu ai. Dai shangai wa na kasha na mying gaw kaning ngu shamying na ta ngu shaloi, Yawhan ngu na shamying na re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw nang ngai myit da ai hku na bungli galaw n re. Nang ngai anhte n myit da ai, n tap da ai, shinggyim masha ni chye pyi n sawn sang da ai amu magam bungli kata kaw Karai Kasang gaw mauhpa shaman chyeju jaw let bungli galaw re. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte na asak aprat hkrun lam hta n mai byin mat sai, anhte na asak aprat hkrun lam hta kaning hku n dang di lu sai ngu ai mabyin ni nga yang nga na re. Hkye la n mai mat sai ngu na shadu ai, shinggyim masha hku na hkam sha ai mabyin ni nga yang nga na re. Rai timung, anhte na asak hkrun lam ahkyak ai gaw, nang gara hku ma byin yang byin taw, ngai gara hku ma byin yang byin taw u ga, Karai Kasang a mungga hta htep lahti rai nna, Karai Kasang a man hta dinghpring ai hte asak hkrung nga na matu grai ahkyak ai. Gara hku n mai byin mat sai ngu ai magam bungli, nang ngai Karai Kasang hta manoi let asak hkrung nga ai rai yang, lani mi byin nan byin wa na re. Zakari yan Elisabet gaw kasha n mai lu sai ngu ai manghkang, asak mung kaba sai, madu jan mung maudung num re. Ning re kata kaw rai timung, myit n daw n hten ai sha, Karai Kasang hta manoi nga ai shaloi, dai ga ndat hta dai chyap ai tara ni hpe htep lahti rai nna hkan nang let, Karai Kasang a man hta dinghpring ai hku asak hkrung nga ai shaloi, shanhte na asak hkrun lam hta n mai byin mat sai ngu ai mabyin masa lam kaw na Karai Kasang gaw mauhpa shaman chyeju hte bungli galaw re. N mai byin mat ai ngu ai kata kaw na, shadang sha, la kasha shangai na matu Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai. Dai kasha na mying gaw Yawhan ngu na shamying na matu mung Karai Kasang sha lajang ya re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe gu ji gu yang lit la Karai Kasang re. Anhte hpe e kanu a kritung kaw na mi amying shingteng hte hkrak rai nna, anhte hpe chye ai, anhte hpe hpan da, anhte hpe hpajang da Karai Kasang re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta nang ngai byin nga ai masa lam ni kaw hkam sha na myit ru yawn hkyen taw na hta, kaning re mabyin masa lam kaw rai timung, Karai Kasang hta sadi dung let, dai mungga hta anhte manoi nga ai rai yang, lani mi Karai Kasang gaw mauhpa chyeju hte rau anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang shagrau na ra ai. Anhte kabu lu ai, anhte mani lu na, anhte shakawn lu na aten, Karai Kasang anhte hpe jaw na re. Ahkyak ai gaw, nang ngai Karai Kasang a man hta, dai mungga hta htep lahti rai na, hkan nang hkan sa nga na ahkyak ai. Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang n dang di lu lam hpa n nga. Nang myit da ai hta grau na dang di lu ai Karai Kasang re. Zakari yan Elisabet gaw kasha bai lu na matu hpe tsep kawp myit mada lam n nga mat sai re. Dai majaw lawu kaw bai yu ai shaloi, Zakari gaw lamu kasa tsun ai shaloi, shi na shi mau ai, shi pa asawng asang hte mani pa mani ai re. Rai timung, Karai Kasang shabyin lu ai ngu hpe, dai ni anhte langai hprai kam na matu gaw ahkyak ai. Kam ai myit hte dai mungga hta htep lahti rai na asak hkrung nga ga. Aten du yang, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi malap ai. Anhte hpe galoi mung Karai Kasang gaw mauhpa chyeju hte rau lakawn ai, chyeju jaw shaman ai Karai Kasang re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, kaning re ahkying aten hta rai timung, dai mungga hta htep lahti rai na Karai Kasang a man hta dinghpring ai hte asak hkrung ai ni rai yang, Karai Kasang anhte a ntsa hta mauhpa amu magam bungli gade n na yang shabyin sa na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang dang di lu ai ngu na n-gun jaw mayu ai. N hkrit ga, n tsang ga, myit n kaji ga, n yawn ga, n hkrap ga, anhte mungga hta sadi dung let, dai mungga hta anhte dinghpring nga ai rai yang, anhte bai kabu lu na re, anhte mani lu na re, anhte shakawn lu na re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw dai ahkaw ahkang anhte langai hprai hpe jaw nan jaw ai Karai Kasang re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw dang di lu ai wa re. Hkrung ai mungga na la ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga, yawng a ntsa hta dai Madu kaw na ngwipyaw hkamja kabu gara ai chyeju wunli ni tut nawng e hpring tsup nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.